Europe. Musichis, lenghis, nazions cence stât. Par cure di Marco Stolfo. Bundì, scoltadoris e scoltadôrs di Radio Onde Furlane, de bande di Marco Stolfo, ben cjatadis e ben cjatâts sui 90 megahertz, sui 90.200, che a son lis frecuencis analogjichis di Radio Onde Furlane, o ben ancje su www.ondefurlane.eu, e par cui che nus seguìs in direte, fintremai vie internet, al pues no dome scoltânus, ma fintremai cjalânus su Facebook. In cualsisedi maniere, o sin ca par scomençâ un altri viaç atorzon pe Europe de diversitât linguistiche e de creativitât musicâl tra lenghis, musichis, minorancis e nazions cence stât. Di chê altre bande dal veri al è Ferdinando Passone, che al sta daûr dai argagns de regjie, di chê altre bande, par di ca o soi jo, che o ai il compit un pôc di contâus alc, o speri, di interessant, in cont di ce che si môf te produzion musicâl tes lenghis minorizadis dal nestri continent, e cuntune atenzion particolâr cheste setemane, ancjemò di plui che tai nestris apontaments passâts, viers di Suns Europe, il Festival des Arts in lenghe minorizade che si davuelç in Friûl dai 29 di Novembar fintremai ai 2 di Dicembar, un festival di musiche, di cine, di leterature, un festival che al à chê di presentâ la vivarositât de creativitât des lenghis minorizadis e ancje di afermâ il dirit ae lenghe e il dirit ae diversitât. E noaltris, lant daûr de tradizion inviade za romai un mês e mieç indaûr, ancje in cheste gnove pontade di Babêl Europe, o larìn a cognossi un pôc plui di dongje i protagoniscj de sezion musicâl dal festival e o darìn ancje un cuc al program in gjenerâl. Cun di plui o fevelarìn ancje di alc altri, sgarfant in rêt e ancje in altrò par segnalâ robis interessantis di lei, robis interessantis di cjalâ, robis interessantis di scoltâ e magari cualchi altri apontament atorzon. Par tacâ, musiche, musiche che e rive dal cjanton dai Grisons, musiche che e sarà protagoniste dentri di Suns Europe. Babêl Europe al tache cu lis musichis di Dario S, cjantautôr che al rive apont di Sedrun, che al cjante par romanç e che o scoltìn cuntune cjançon dal titul Dai da me cor. Buine scolte a ducj de bande di Marco Stolfo. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. Mia la jacca, mia la veta, soi vent par un moment. Mett i lunsch dà, e jo o drova il tegau. Aint stiva baun la chista, piardi mo mia speronza, il sulelj e mia pista, per scha cresce nova forza. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. O lai mia raif prontas, lai mia arder in il glisch, o dai mia melis ondas, dongje totas in vino. Aint stiva baun la chista, piardi mo mia speronza, il sulelj e mia pista, per scha cresce nova forza. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. Dai da me cor, dai da me cjâf, jo soi lîber se tu vivs, senza dubis e dubis. Vai ussa miau, de din me mia gran quitau, ha cantau ina canzuna liberau me or persun. Giai de vai ussa miau, de din me mia gran quitau, ha cantau ina canzuna liberau me or persun. Dada me co, dada me ciao, io sono libero di vivere senza dubbi e quitau. Dada me co, dada me ciao. Io sono libero di vivere senza dubbi e quitau. Le vin scoltade fint insom, cheste cjançon cjantade par rumanç di Dario S, Dai da me cor, une cjançon biele che e met ligrie, che si sint che e je fate di un personaç che al à snait, che al à une certe esperience e che al à soredut une certe sensibilitât traviers di ciertis sonoritâts, ancje che a rivin da Americhe, dal bluegrass, dal country e dal blues. Cun di plui cheste cjançon Dario S le à metude adun ancje cu le colaborazion di un altri innomenât cjantautôr rumanç, ven a dî Pascal Gamboni, che cui che al scolte Onde Furlane e in particolâr cui che al scolte Babêl Europe al cognòs une vore ben. E o lassìn Dario S, chest cjantautôr rumanç che al rive a Udin, al rive in Friûl par Suns Europe, al sarà un dai nûf protagoniscj de serade dal prin di Dicembar, li dal Teatron, dal Teatro Nuovo Giovanni da Udine, e adun cun Melissa Meewisse, che o vin za scoltât timp indaûr, che e rive di Drenthe, de Basse Sassonie, sot dal stât neerlandês, dai Paîs Bas, cun Laura U, cjantautore de minorance svedese de Finlandie, cun Espigno, progjet musicâl che al rive de Galizie, cun Yr Oz, grup indie pop rock che al rive dal Gales, cui furlans Luna e un quarto, e cun Jansky, progjet une vore interessant che al rive dai Paîs Catalans. E dongje di ducj lôr a son ancjemò altris doi artiscj che o scuvierzìn, se o podìn dî cussì, almancul dentri di Babêl Europe, juste in chest nestri apontament. Si spostìn un pôc plui a soreli jevât, in direzion dal Friûl, o lassìn il cjanton dai Grisons e Dario S, o rivìn in Ladinie e in particolâr in Val di Fasse, là che a Cianacei o cjatìn une cjantautore, une vore ninine, une vore preseade, che o vin za vude le ocasion di cognossi ancje dal vîf e di preseâ lis sôs cualitâts inte suaze di iniziativis leadis a ce che e fâs e ce che e combine Radio Onde Furlane, il so non al è Martina Iori, le scoltìn cuntune cjançon dal titul Merz. Cussì Martina Iori nus à fat scoltâ cheste cjançon che, si capìs ben, e fevele di març, che e à propit un stîl une vore cussì primaverîl, ma che si scolte une vore ben ancje in cheste stagjon, che e je un pôc diferente, che si cjatìn juste cumò. Martina Iori e je une des protagonistis de sezion musicâl di Suns Europe, le viodarìn, le scoltarìn ancje jê dal vîf sul palc dal Teatron Giovanni da Udine, le serade dal prin di Dicembar, dentri apont dal galà, contest, concors musicâl, apont dal prin di Dicembar, tacant des nûf. Us ricuardi ancje che a son ancjemò i biliets di cjoli e di comprâ o diretementri li dal teatri o tes bilietariis, tes distribuzions, insome, dait un cuc al sît internet www.sunseurope.com e o discuvierzarês dutis lis indicazions in cont de serade dal prin, e cun di plui Martina Iori, adun cun Espigno, si podarà ancje viodile e scoltâle dal vîf a Orsarie, li dal Teatro Orsaria, te serade dai 30 di Novembar. Ai 30 di Novembar al sarà ancje un altri conciert, dulà? A Cormons. A Cormons, li de Sala Italia, a sunaran invezit Yr Oz, i galês, indie poppers, indie rockers che o vin scoltât te prime des trê trasmissions speciâls dedicadis a Suns Europe, dal nestri program Babêl Europe, cui Yr Oz e sarà ancje Laura O. E il tierç apontament dai 30 di Novembar al viodarà invezit li dal Auditorium Comunâl di Listize Dario S, cjantautôr grison che o vin scoltât cumò denant, che in particolâr al fasarà le sô esibizion ancje cuntun altri dai protagoniscj di Suns Europe, ven a dî cun Melissa Meewisse, le cjantante che e rive de Basse Sassonie. E l'ultin, last but not least, dai nûf protagoniscj de sezion musicâl di Suns Europe 2018, al è un grup che al rive dal Paîs Basc, un grup che al pete fuart, cun lidrîs saldis tal rock plui ruspiôs, di divignince desertiche, stoner, e che al à ancje alc a ce fâ no dome cui Kyuss o cun formazions di chê fate, ma ancje par me cont, cun Alice in Chains e ancje cun Stone Temple Pilots. Il non de formazion al è Rodeo, le cjançon che o scoltìn e je PCA. Cheste e je PCA, cheste cjançon une vore fragorose, sunsurose, biele, potente, che e rive dal repertori dai Rodeo, cheste formazion, chest grup che al rive dal Paîs Basc, in particolâr de Gipuzkoa. Un toc verementri potent che, si diseve prime, al va daûr di chel rock desertic, clamât ancje stoner, che al à come bands di riferiment formazions tant che i Kyuss, e che par gno cont al sa ancje un pôc di Alice in Chains e magari ancje di Stone Temple Pilots, e che soredut al è cjantât par basc e al à une sgrimie, une fuarce particolâr, propit par chel. E i Rodeo a son i ultins de liste dai nûf protagoniscj de sezion musicâl di Suns Europe 2018. Ju viodarìn e ju scoltarìn dal vîf ancje lôr sabide di sere, al prin di Dicembar, li dal Teatron, Teatro Nuovo Giovanni da Udine a Udin, ma si podarà ancje scoltâju e viodiju dal vîf za joibe ai 29 di Novembar, joibe di sere, inte suaze di chê che e je la fieste di benvignût, di scree, di Suns Europe 2018, che e viodarà sunâ dal vîf i Rodeo, i Jansky, la cubie electro-pop poetiche catalane, e i nostrans, i furlans, i brothers da basse, L'una e un quarto. E a chest pont noaltris o varessin di dâ un cuc a cualchi altri apontament di chei di Suns Europe. Fevelant di Paîs Basc, o ai il plasê in particolâr di segnalâus la proiezion domenie ai 2 di Dicembar a sîs sore sere di Amama di Asier Altuna, un regjist une vore preseât, che al rive propit dal Paîs Basc. Il so film al vignarà presentât inte suaze de ultime zornade di Suns Europe, ai 2 di Dicembar, che si disvilupe pal dopo di misdì e la sere dai 2 di Dicembar a pont li dal Teatri San Giorgio, simpri a Udin. Si fevele di documentaris, produzions cinematografichis e audiovisivis par furlan. Si fevele dal libri di Maria Xinxó Morera, Amb indignació i esperança, el llaç groc dels catalans, si viodarà il film Amama di Asier Altuna e dopo musiche dal vîf par finî cun Donald dal Tiliment, spetacul teatrâl multimediâl che al cjape ispirazion dal innomenât romanç di Stiefin Morat e che al è stât metût adun de bande dal coletîf Teatro Sosta Urbana. Se pal prin di Dicembar si scugne comprâ il biliet, e us consei di spesseâ in cheste direzion, par ducj chei altris apontaments di Suns Europe il biliet nol è. E cumò o cambiìn argoment segnalant di une bande, a proposit di Paîs Basc, un apontament che al larà ben par cui che nus scolte vie internet o vie Facebook des bandis di Rome, cun di fat ai 28 di Novembar, li dal centri sociâl ocupât autogjestît ex Snia, si scree il Dicembre Basco, un program di iniziativis leadis propit a storie, culture, politiche e situazion dal Paîs Basc che in particolâr al viodarà par serade, za cuntun aperitîf a 7 e mieze sot sere dai 28 di Novembar, ven a dî doman par cui che nus scolte in direte, la proiezion, tra l'altri, dal documentari Beltza Nights, ven a dî il documentari che al conte la realizazion di Black is Beltza, il film di animazion di Fermin Muguruza, che di chel o vevin fevelât cualchi setemane indaûr, propit chi dentri di Babêl Europe. E par tornâ ancjemò un moment tal program di Suns Europe, un dai apontaments de sezion cinematografiche particolarmentri interessants, par me cont, al è chel cul film Chilometru centu di Francesca Valentini, un film par cors che al conte une storie impuartante de storie corse, un aveniment par da bon significatîf che al rimonte al 1975. O soi une vore curiôs di cjalâ chest film e par intant o lin in Corsiche cu la musiche in particolâr, recuperant une cjançon dal repertori di une formazion storiche ative ancjemò in dì di vuê, che il so non al è Diana di l'Alba. Mont Montagne luminose e stese pulverose, un sole pe compagno, avanzemo, soffieremo guerrieri, arditimo archeri, manco si sente un lagno, cavalchemo, i ricordi di me è sempre lontano, senza timore sano, parla con te, un spirito maiò, ma io mi sta lontano, e mi parla piano piano. Sereno il mio cinino, riposa nel tuo spino, chiamo una chissà che è un sorriso. Quando è l'ora infine, sotto i raggi turchini, piano una luce guarda che è in paradiso. I ricordi di me è sempre lontano, senza timore sano, parla con te, un spirito maiò, ma io mi sta lontano e mi parla piano piano. Fuori intorno alle fiamme, s'addunisce l'anima in un canto remo, si le stelle, dalle bocche sfiatate, dai vecchi cascate, si sentono leggende e ritornelle. I ricordi di me è sempre lontano, senza timore sano, parla con te, un spirito maiò, ma io mi sta lontano e mi parla piano piano. Quando l'acqua è scarsa e chi ha della arsa diventa infeconda, noi guallemo. Babêl Europe. Musichis, lenghis, nazions cence stât. E cussì, lant daûr dal program di Suns Europe 2018, in particolâr cjalant le sezion dedicade ae produzion cinematografiche e audiovisive, e ancjemò plui in detai, cun riferiment al film Chilometru centu di Francesca Valentini, o sin lâts a finîle in Corsiche, cu le musiche dai Diana di l'Alba, formazion storiche che o vin scoltade in particolâr cun cheste cjançon che e met dongje le Corsiche e i natîfs americans. Di fat il titul dal toc al è Amerindianu e no podevin sielzi cjançon miôr par fevelâ cumò di une riviste che si clame La causa dei popoli, une riviste dedicade aes minorancis, ai popui indigjens e aes nazions cence stât, insome, une riviste di aprofondiment che e jes sù par jù ogni cuatri mês e che e je une vore interessante, che si cjate soredut in rêt, lait a sgarfâ o sul program issuu.com o diretementri sgnacant dentri lis peraulis La causa dei popoli e par sigûr i motôrs di ricercje us menin de bande juste, ven a dî là che si cjate cheste riviste che in particolâr tal so numar plui resint, che al è saltât fûr za un mês e mieç indaûr, e à une sezion, fondamentalmentri le plui part dal numar, propit dedicade ae Corsiche, dal pont di viste politic, storic, linguistic, culturâl e vie indenant. Cuindi, plui in gjenerâl, La causa dei popoli e fâs indenant articui su situazions interessantis, che o podaressin clamâlis babelichis, in Europe e ator pal mont, e e je simpri une biele sezion di segnalazions di libris, ma ancje di cines e ancje di discs e produzions musicâls. Duncje, o segnalìn ancje cheste gnove jessude di La causa dei popoli e a chest pont o lassìn le Corsiche, o lassìn La causa dei popoli, che e ven editade a Firenze ma e à une difusion une vore largje soredut in gracie di internet, e si spostìn in Galizie, là che o cjatìn i Falperrys, formazion che i plâs une vore cjantâ par galego, che i plâs une vore le musiche de Irlande e che cun chest toc che o scoltìn cumò i plâs ancje tornâ a recuperâ une cjançon di un grup di cult de musiche alternative americane tacâts dai agns 70, che o viodìn se cualchidun di vualtris se le ricognòs. Par galego si clame O Santo Pai. No je rivade l'ore, se cualchidun di vualtris che nus seguìs su Facebook al è rivât a scrivi alc in rispueste ae mê domande. Cuissà se o vês ricognossût il zîr di bas di cheste cjançon, che tal repertori dai Falperrys si clame O Santo Pai, e mi ven di pensâ che e je dedicade al Pape, e che però e à un zîr di bas che al è chel, e une melodie e dut il rest, che e je di une grande cjançon, di une grande band. O fevelìn dai Violent Femmes e di Blister in the Sun. Le vês cognossude? Cuissà, in cualsisei maniere, o rivìn insom di Babêl Europe cun chist omaç de bande dai Falperrys ai Violent Femmes. Dopo vê fevelât a dilunc di Suns Europe, vê scoltât in particolâr Dario S, Martina Iori e i Rodeo, che a mancjavin tal nestri apel dentri de nestre trasmission, e dopo vê fevelât avonde di chês altris sezions, parcè che Suns Europe nol è dome musiche, ma al è ancje cine, teatri, leterature, narative e vie indenant. O sierìn cussì cheste nestre pontade di Babêl Europe, che o vês scoltât e che o podês scoltâ in direte, in repliche, par radio, su internet, vie Facebook e cu le app. Si din apontament a chi di 15 dîs, simpri su chistis frecuencis, e par intant si din apontament ancje tai varis apontaments e events di Suns Europe 2018. Un